Sleih tuittym dy cadley, veih'n red ta jeeaghyn gollrish corran buigh. Ah! Shen ny corranyn dree va mee loayrt mychione. Blah, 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 blah. Shegin dou feddyn ny Fenee. Ta noidyn olk er çheet gys Mannin. Ta mee jeeaghyn son tree dy leih dy cooney ayns yn caggey son Gaelg. Vel oo geearree cooney? Ta! Moddey Doo, Moddey Doo, follit ayns Purt ny h-Inshey, awoo! Kayt Manninagh, kayt Manninagh, nagh vel famman dy ghilly magh. Phynnodderee, Phynnodderee, cha nel mee dree er chor erbee. Gura mie eu, lhig dooin goll. Ta ny noidyn olk ta çheet gys Mannin ny corranyn dree. Ta jeeaghyn myr corranyn buigh, as t'ad cur sleih cadley lesh yn Baarle dree oc. Lhig dooin goll as feddyn ad. Lhig dooin croo cashtal geinnee cho vooar as uss. Ta. Would you like to hear something interesting? Blah, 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 blah. Good job. Run! Jeeagh! Row shoh ny corranyn dree? Loayrt Gaelg, bee eh doostey adsyn. Fastyr mie. Fastyr mie. Vel oo ayn? Not you, just... Vel oo ayn? Dooisht eh. Shegin dooin goll. Hee'm oo. T'eh feer geayee jiu. Ta, s'treisht lhiam dy bee eh mie dy liooar mairagh. Ooh, look, more people. Let's go. Do you want to hear something interesting? Blah, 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 blah. Ayns shoh. Jeeagh, geddyn seose, geddyn seose. Va ny corranyn dree ayns shoh. Shegin dooin çheet seose lesh plan. Would you like to hear something interesting? Blah, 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 blah. Loayrt Gaelg. Bee eh scuirr ad. Ta Gaelg lajer, ayrn jeh Mannin, ayrn jeh my chree. Ta Gaelg lajer, ayrn jeh Mannin, ayrn jeh my chree. Ta Gaelg lajer, ayrn jeh Mannin, ayrn jeh my chree. Ta Gaelg lajer, ayrn jeh Mannin, ayrn jeh my chree. Ta Gaelg yindyssagh. Ta.